مولاي صل وسلم دائما أبدا على Ini semua anak-anak. Jangan lupa di-like, comment, share, and subscribe. Ibu, itu biasa anakta, iya ko anak mapato, millau ni. Ma, alenga dui, engka ni mala nak. Ma, alenga dui massikola, dui seppulo sabbu, engka ni seppulo sabbu mala nak. Dui massikola nillau, akko itu ko laleng nak, wiring laleng mola, akko magguruko madeceng, hati-hati nak. Itu lo. Iko nak, magguru sebab rajin ya nak, anak rajin. Rajin disuro. Iye, tetapi iya anak sidi, makuttu nak, makuttu iya. Ko disuro masiri tau, itu lo. Millau di, tarima kalindo nak. Dui, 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 dui. Itu maka kuttu, itu maka deder millau dui. Nak, lima dui, dui. Tapi lain kado tu jorong. Kegi mala nak? Ah, anak kuttu lo. Kado, lain kado tu jorong maskanya. Lo lah. Pole sikola iya, ini lima sabbu, pole sikola iya dua sabbu. Tetapi ko rajin anak, iya, ini 20 sabbu, makanya aja pole sikola mencampur itu. Makanya lo narekko mappatoki, makanya berbaktilah kepada orang tua kita. Kita tidak bisa dapat berkahnya ilmu kalau kita tidak bisa patuh kepada orang tua kita. Kita tidak bisa mendapatkan berkahnya ilmu kalau kita tidak bisa menghargai guru kita. Pakatola aja, puji-puji guru. Iko lisu ni pole magguru. Oko ibu anak sicek itu. Mita mogora nasa gurutta. Wettunna tu mappagguru nangngero ibu yanu, maka naseng bahasa ketekna. Ini semua anak-anak sebut tidak bisa mendapatkan berkahnya ilmu. Sabaq mage, napuji cerita jaqna gurunna. Makanya ada. Lupa like, comment, share, dan subscribe teman-teman. Subscribe itu gratis, gratis, gratis. Nggak pakai